É nyɔ́ toví tosi Benɛ́ví, sɔ un bló vidéo nǎ ɖɔ même si gbe ce yě se bó mɔ yɛ ce ɖo nǔ ɔ́ jí ɔ́, bó ná dó ɖɔ xó ɖó MTN sín xó ɔ́ wú. Má ɖɔ nú mi ɖó kléwún mɛ ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, mi mɔ MTN ǎ, ɖě to mǐtɔn ɖɔ è nǎ bló nǔ ɔ́ ɖó jlɔjlɔ jí ɖó nyaví gayiman lɛ́ɛ wútu ɔ́, nǔ ɖagbe tawun wɛ. Mɛtí sixú gbɛ́ énɛ́ ǎ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Din ɔ́, nǔ e nyí nǔ bó kpaca nyɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ Benɛ́ví ɖě ɖo togúdo lɛ́ɛ, mɛ ɖě ɖě ko bló enregistrement SIM yětɔn lɛ́ɛ tɔn kpódó carte d'identité yětɔn alo passeport yětɔn kpó, bɔ yě tunwun ɖɔ numéro ɔ́ mɛ lě tɔn wɛ, bɔ mɛ ɔ́ wá ɖo togúdo égbé din, bó jló ná enregistrer numéro ɔ́ bó ná procuration mɛ ɔ́, midɛɛ kpó nyɛ kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ɖɔ nú mì, mɛ e ná procuration sín nyǐkɔ mɛ wɛ è nǎ zé SIM mɛ ɔ́ tɔn yi ɖó a? Sachant que mobile money mɛ ɔ́ tɔn ɔ́, é ɖo compte ɔ́ jí. Nǔ ɖo ganjí wɛ nyí énɛ́ a? Ɛ̌n? Bɔ è zě procuration sɛ́ dó ɔ́, étɛ́ ná nɔ mɔ̌ bó ná ɖyɔ́ nyǐkɔ mɛ ɔ́ tɔn yi ɖó mɛ e ná acɛ ɖɔ ní bló nú émí ɖɔ jɛ́n SIM émítɔn jɛ́n wɛ bɔ émí kpo ɖo zǐnzán wɛ ɔ́. À moins que è jǎ ɖɔ nú yě ɖɔ ɖ'ayǐ nú è wá agence yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ bló Johnny Quis. É ka nyí mɛ bǐ tɔn ǎ, é nyɔ́ ǎ, acɛ gbigba wɛ nyí énɛ́ ɔ́. Mɛ e ɖo togúdo lɛ́ɛ ɔ́, mi gbɔn acɛ yětɔn lɛ́ɛ gba. Parce que è nǎ tɛ togúdo ɔ́, Benɛ́ví wɛ kpo ɖo nyǐnyí wɛ. Benɛ́ví kpo ɖo nyǐnyí wɛ, ɖě bɔ è jǎ wa nǔɖé ɔ́, è nɔ flín. Donc mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɖo fínɛ́ bó ɖo kpo fait partie to ɔ́. Ényí ɖɔ ɖě e ɖo togúdo ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ yě ko ɖo alɔ gúdo bɔ mi ná bɛ́ yě kɔn nyi gbě a? Mɛ bǐ xwíí wɛ tunwun ɖɔ gbějí kún nyí mɛɖé gbɛ́ ó. Mɛ bǐ xwíí wɛ tunwun ɖɔ gbějí ɔ́, é cí ɖi nyɔ̌nu e kpan vǐ ɖó nɛgbé bó mlɔ́ wɛn ɔ́ ɖɔhun wɛ mɛ. Mɛɖé má bɔ́ ta adingban nú mɛɖé ó mɛ. É fá dó mɛtí ɖo gbějí ǎ mɛ, a ná tɛ ɖó bac plus 20 ɔ́, alo yovótomɛ ɔ́, alɔkpa ɖěvo wɛ a lɛ̌ vɔ́ zé hwiɖée jɔ ná mɛ. Bɔ din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná kan xo wɛ ɖo te, bɔ midɛɛ mi ná dɔn, bɔ mi bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ sín ya jɛ́n mi ná fɔ́n bó ná sisa nú yě wɛ. É nyɔ́ ǎ. É nyɔ́ ǎ. MTN élɔ́ tɔn din ɔ́, é sa heelúntún, mɛ ɖě lɛ́ɛ, mɛ e kpo lɛ́ɛ, Moov, Celtiis, yědɛɛ sɔ nǔ ɖokpó ɔ́ bló yě ɖe ǎ. Mais MTN tɔn wɛ un tunwun, MTN tɔn wɛ un se. É wɛ zɔ́n bɔ un zé bó wá ɖiɖɔ nú mi wɛ. Bɔ é jɛ tó ɖé mɛ ɔ́, tó ɔ́ ní zé sɔ́ ɖɔ nú mɛɖé, é nyɔ́ ǎ, é nyɔ́ ǎ. Mi ná bló bɔ mɛ e ɖo dě lɛ́ɛ, è zě numéro yětɔn jó nú cousin yětɔn ɖé ɖɔ ní bló procuration nú yě din, nú sɔ gúdo cousin énɛ́ ɔ́ cí te, bɔ é ɖɔ ɖɔ SIM ɔ́ bú ɔ́, ɖó nǔ ɔ́ ɖo nyǐkɔ tɔn mɛ. É wá ɖɔ SIM ɔ́ bú bɔ è zé SIM yɔ̌yɔ́ ɖěvo n'i bɔ é vider compte mobile money mɛ ɔ́ tɔn ɔ́, fítɛ́ mǐ ná gbɔn bó ná ɖɔ? Fítɛ́ wɛ mǐ ɖo nǎ gbɔn wɛ bó ɖo nǎ ɖɔ wɛ? É nyɔ́ ǎ, mǐdɛɛ mǐ ɖo azɔ̌ wa wɛ zǎn kpó kéze kpó bónú Benɛ́ví e ɖo gbějí lɛ́ɛ ɔ́, è ní má sɔ́ sentir yěɖée ɖi agaví ɖɔhun ó, vǐ jí dó gbě ɖɔhun ó. Arrêtez ça. Arrêtez ça. Mɛ e ma tunwun mì lɛ́ɛ ǎ, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Imelda Bada. Bɔ un dó kú nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi káká.